Кудымкарын чулӧтчис рейд, кӧда коста ДПС-ись сотрудниккез видзӧтісӧ, кыдз отир новйӧтӧны машинаэзын челядьӧс. Сылӧн итоггез йылісь одзланься сюжетын. Одз асыв. Кудымкарись ӧтік центральнӧй улица. Кыдз шуӧны инспекторрез, адззыны автомобиль, кӧдаын бӧрись сиденнё вылын пукалӧны челядь, не сьӧкыт. Одзись лобовӧй стекло пырйӧт быдӧс тӧдчӧ ылісянь, и медодз сія, мый кага абу кизялӧм безопасность понда ременьӧн. Эта автомашинаын талун абу кизясьӧм не водительыс, не пассажирыс. Водительыс кӧть и виноват, полицияись сотрудниккезкӧт оз бы баит. Штраф знаете сколько? Да знаю, что с пенсионера-то возьмете уже. Пойдемте. Кыдз только водителлез казялӧны ДПС-ись уджаліссезӧс, сразу тшӧктӧны челядьӧс кизявны ременьӧн. Ыджытжык пиэз эшӧ вермӧны кизясьны, но а кинлӧнкӧ оз пет. Мукӧдпыр, кыдз только машина сувтчӧ, учӧт пассажиррез сразу петӧны да мунӧны школаӧдз ӧтнаныс подӧн. Самого мужчину можем, а детей нет. Вот девочка раз выскочила. Как вот доказывать? Талуння рейдлӧн итоггез сьӧрті, туй вылӧт ветлӧтӧм сьӧрті правилоэзлӧн этшӧм дзугӧммес уна. Петӧ, мый мукӧд водителлез озӧ тӧждісьӧ асланыс кагаэзлӧн безопасность понда. Челядь новйӧтӧм понда автомобильӧ не дзир оз сувтӧтӧ колана креслоэз, но и вунӧтӧны кизявны безопасность понда ременьӧн. В Кудымкарском районе всего было зарегистрировано восемь дорожно-транспортных происшествий с участием детей. Из них шесть детей были пассажирами транспортных средств. Все перевозились без детских кресел, либо более взрослые ребята были не пристегнуты ремнями безопасности. Талуння лунӧ водителлез понда, кӧдна нуӧтӧны автомобильын челядьӧс специальнӧй удерживающӧй устройствотӧг, штрафыс лоӧ 3000 руб. Но а медстрашнӧй сія, мый аварияэз коста челядьыс вермасӧ лэбзьыны одзись нето бокись стеклоӧт и доймыны, нето вийсьыны. Этасянь кизявны автомобильын челядьӧс ременьӧн должен лоны пырся правилоӧн. А сідзжӧ эм и мӧдік, простӧйжык способ новйӧтны пиэзӧс. Людмила Дмитриева, Людмила Долдина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».